اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گھرے نی گلی وچ، جیہڑی اج ہون گئی ہے پکی۔ 60 سال سوں اے گلی اسے طرح سی ہے، اے گلی سی ہے اٹاں نی۔ جسلے بارش ہونی سی نا تاں اتھا تلکن چوک بنی جانی سی ہے۔ اے لو جی، سیمنٹ وی آئی گیا اس گلی واسطے۔ اللہ نے فضل و کرم نال روڈ نا کم ہوئی گیا شروع۔ بسم اللہ پڑھی تاں انہاں کم شروع کری گھندا۔ ریت تے بجری کھڑی رہے، مشینے اندر باہی رہے، مکسنگ ہوئی گئی ہے شروع۔ ریڑھی بھرن ہونی پئی ہے تے بھاپا جلے ہن روڈے پر اے کنکریٹ گھنی تے۔ کیا مکی جاسی اج؟ آج انشاءاللہ مکی۔ اس وقت تک دوڑو دوڑ عوام جائی رہی ہے جی، دوڑو دوڑ عوام جائی رہی ہے، دوڑو دوڑ عوام آئی رہی ہے۔ اتھا بندہ ہن ٹوری پھری کرنا ہے۔ اے ہے کہ گڈی موٹر سائیکل نہیں چلائی سکنا، پر اے ہے کہ پیدل ٹوری سکنا ہے جی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو گھنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گھرے نی گلی وچ، جیہڑی اج ہون گئی ہے پکی۔ 60 سال سوں اے گلی اسے طرح سی ہے، اے گلی سی ہے اٹاں نی۔ جسلے بارش ہونی سی نا تاں اتھا تلکن چوک بنی جانی سی ہے۔ اے لو جی، سیمنٹ وی آئی گیا اس گلی واسطے۔ صبح نا ٹائم ہے، 6 بجے نال انہاں کم شروع کیتا تے سیمنٹ پہنچیا تقریباً 7:30 بجے۔ گلی پکی کرنے واسطے انتظامات جتنے وی آئے نا، او سارے پکے۔ لیبر وی آئی گئی ہے، پھٹے وی آئی گئے، ٹینکر وی آئی گیا۔ مشین جیہڑی آئی سی نا مکسنگ والی، او وی آئی گئی ہے۔ اس گلی نی لمبائی تقریباً 250 فٹ ہے اور اس نی جیہڑی چوڑائی رکھی جاسی نا، او 10 فٹ رکھی جاسی ہے۔ سائیڈاں پر انہاں پھٹے بنھی اڑے، جتھا تک انہاں کنکریٹ باہنی ہے، تاکہ کنکریٹ اس تو باہر نہ جائے، جتنی انہاں نی ہے نا پیمائش، اتنی ہی رہے، اس تو زیادہ نہ ہوئے۔ سیمنٹ نی مکسنگ واسطے ٹینکر وی آئی گیا پانی نا، لایا ادھر اپر، کیاں کہ گلی بالکل سدھی ہے۔ اگے جیہڑا ٹینکر لگنا نہیں ہے۔ گلی نی سیٹنگ انہاں پہلے کری اڑی سی ہے۔ اٹاں اتھوں انہاں اے پٹیاں ہوئیاں، کیاں کہ اے جگہ سی ہے اچی، پانی جیہڑا سی ہے نا، او ادھروں سی ہے، ادھر جگہ مندری سی ہے، اے جگہ اچی سی ہے، تاکہ اسا کنکریٹ پیا نا اس پر تاں اے لیول ہوئی جائے۔ تاں باقی سیمنٹ والی گڈی آئی گئی ہے۔ او ہن اتھا کھلائی ہے انہاں، اس پروں سیمنٹ لاہسن ہے، جتھا انہاں رکھنا ہے مشیناں کول، تے مشیناں کول رکھی گئی سن۔ ریت بجری آلریڈی آئی گئی سی ہے۔ مکسنگ والے بھاپے وی آئی گئے، لیبر وی آئی گئی ہے۔ نا سامان بالکل ریڈی ہے، بس اے سیمنٹ نا انتظار کری رہے سن۔ سیمنٹ لہی گیا نا، تو اس بعد اے پڑھنا بسم اللہ، تے کم شروع ہو جاسی ہے۔ سیمنٹ لہنا شروع ہو گیا، لیبر آئی گئی ہے۔ سیمنٹ لاہی تہ سائیڈ پر رکھی رہے کھلی جگہ۔ سیمنٹاں نیاں جیہڑیاں بوریاں آئیاں نا، تقریباً 100 نے کول کال دیاں۔ اے لاہی تے اتھا مشیناں کول رکھی رہے، رچی رہے، تے پھر دیہاڑی آرام سکون نال کم کرسن۔ تے باقی مشینری انہاں کھلے میداناں ہی کھلائی اڑی ہے۔ تے اتھا جے مشینری نی ضرورت ہے نا، او ریڑھیاں اور اس مشین نی ہے۔ پوری ہن لیبر آئی گئی ہے تے دستی ہے سیمنٹاں نے تروڑے لاہسن، اتھا رکھسن، کیاں کہ انہاں جیہڑے تروڑے سن او 508 ہی سن، زیادہ نہیں اچھن گے۔ اللہ نے فضل و کرم نال روڈ نا کم ہوئی گیا شروع۔ بسم اللہ پڑھی تاں انہاں کم شروع کری گھندا۔ ریت تے بجری کھڑی رہے، مشینے اندر باہی رہے، مکسنگ ہوئی گئی ہے شروع۔ نال ہی ریتا کی لائی رہے وتر، تاکہ اے ریت ٹھڈی رہے، گرم نہ ہوئے، تاکہ ریت بجری اور سیمنٹ صحیح مکس ہوئی جائے، کیاں کہ ریت بجری سیمنٹ نی مکسنگ ہونی نا، او پانیاں نال ہی ہونی ہے۔ ماشاءاللہ انہاں کم شروع کری گھندا ہے۔ پہلے تاں انہاں باہنی ہے اے لی موٹی بجری نیچے، اس نے اپر پاسن نے نکی بجری، سلیب پاسن نے۔ اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جڑا او گھٹ ہے، کیونکہ اے روڈ بنی رہی ہے بڑے عرصے سوں بعد۔ اس روڈا کی اساں ترسے ساں کہ کدوں اے روڈ بنسی ہے۔ سو فائنلی اللہ نے فضل و کرم نال اس روڈ نا کم شروع ہوئی گیا۔ صبح نا ٹائم ہے، اس ویلے تقریباً 8 ہوئے وے۔ 8 بجے انہاں کم شروع کیتا، دیہاڑی تقریباً 2، 3 بجے اے کم مکائی ہوسن، کیاں کہ گرمی وی ہے۔ تاں انہاں وی ایہہ کوشش کرنی ہے کہ اس روڈے کی ٹائماں نال مکائی اوڑی ہے تپنی دھپے سوں پہلوں۔ بجری باہی رہے ہن، دو بھاپے لگے ہوئے۔ کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے؟ کام شروع ہو گیا ہے؟ ہاں، کام شروع ہو گیا۔ بڑا زور لگا رہا ہے۔ چائے لے کے آؤ نا۔ بس آ رہی ہے۔ ماشاءاللہ، بھاپے لگے ہوئے جی، کم کاج کری رہے۔ کتنے بندے ہیں؟ ابھی بندے ہیں 12، 13۔ اچھا، 12 بندے ہیں جی، 13۔ تے کم کاج کری رہے، انہاں کی پلانی ہے ہن چاہ، انہاں بریک کرنی ہے، کیاں کہ چاہ اس تو بغیر گزارا نہیں ہے۔ بھاپے جائی رہے، بجری لے کے جا رہے جی۔ اسی باہی اڑیا نے ہن مشیناں نے اندر، تے نال ہی بھاپا کھلتے سیمنٹے والے وی۔ اوئے ہوئے ہوئے، تے ادھروں پے رہی ہے ریت وی۔ میں گڈ ہوئی گیا جی، بڑیاں سپیڈاں دا کم جاری ہے۔ اک ماہے لئی ریت سٹی رہے، دو بجری سٹی رہے۔ اے بھاپا سیمنٹا آلے، توڑا کھول کے نا وچ پانا آ۔ کھول کے تو پھر وچ پاتا ہے اور پھر مال صحیح بن۔ پہلے اسی کٹنا آ، کٹ کے نا تے اندر سٹنا آ۔ سیمنٹ صحیح نہیں لایا، دو نمبر سیمنٹ ہے، پتہ نہیں کدھر سے لایا۔ ایک نمبر سیمنٹ ہے، ایک نمبر، بیسٹ وے والا ہے۔ نہیں، نہیں، یہ فرسٹ کلاس ہے۔ جاپانی۔ موسم اچھا ہو گیا ہے۔ ہاں، موسم بہت اچھا ہو گیا۔ رات کو برف ایسی کے کام ہوتی۔ بارش اچھنے والی ہے جی، موسم پیارا ہوئی گیا، خاص کر انہاں بھاپیاں، کیاں کہ انہاں یا کم کرنا اور ٹھنڈے ویلے ہی کرنا ہے۔ گرمی جو جو زیادہ ہونی جاسی نا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ کم شروع ہوئی گیا؟ کتنے بجے مکانا؟ 1، 2 بجے مکی جاسی ہے جی۔ جس سپیڈ نال لگے تو واقعی 1، 2 بجے مکی جاسی ہے۔ اے ویکھو اساں جی، کنکریٹ کسا بننی ہے۔ ایک ریت نی تے دو بجری نیاں تے ایک سیمنٹ نا تروڑا۔ فائنلی مکسنگ نا کم شروع ہویا ہے۔ ریڑھی بھرن ہونی پئی ہے، تے پاپا جلے ہن روڈے پر اے کنکریٹ گھنی تے، کیونکہ روڈ جیڑھی انہاں شروع کیتی نا، او بنی سائیڈ سروں کیتی ہے انہاں۔ ادھروں کنکریٹ بنے بنے اپنی سائیڈ اسن ہے، تے نال ہی بکریاں وی اچھنا شروع ہوئی گئیاں۔ انہاں کم خراب ہی کرنا ہے، صحیح نہیں کرنا ہے۔ اے انہاں اپنے پیر مارسن ہے، بہتر ہے انہاں کی پہلے ہی موڑی روے تاکہ اے ادھر اچھن ہی نہ۔ جاؤ اساں سائیڈ پر، باقی بن جلنے آں۔ اساں کی بناں نی صورت حال چیک کرانے آں۔ موٹی بجری انہاں اتھا تکڑ بائی ہوئی سی ہے، نکی ہن بجری بانے پئے، سلیب بانے پئے، جیڑھی بالکل اپنی روڈا پر ہونی۔ او اتھا بن ہن گز شز ماری رہے، اتھا تکڑ انہاں اے کم کرنا ہے۔ موٹی بجری انہاں بائی ہوئی ہے، لیول کری ہوئی ہے۔ ایسا ایسا ہن اے کم کری رہے، آرام سکون نال، کوئی تیزی نہیں ہے۔ جس سپیڈ نال اے لگے ہوئے نا تو دیہاڑی 2 بجے واقعی اے مکائی ہوسن۔ اتھا چڑھائی ہے، اتھا لفنا پینا ہے۔ ہن کنی گئے جی نیچے۔ ریڑھیاں الٹائی رہے، پٹھیاں انہیں کری رہے، تے پاپا نال ہی گز ماری رہے۔ اے روڈ ملی رہی ہے سیاخ روڈا نال۔ اے بٹے جڑے اس نے اندر آئے نا، گند آیا، اسی کی کڈی رہے۔ ہن گز مارنے والا کم شروع کری گندا۔ خان صاحب، پلان کری رہے ہے؟ جی، جی۔ کیا مکی جاسی اج؟ آج انشاءاللہ مکی۔ 2 بجے؟ بس 2، 2:30 بجے مکی۔ اے بکریاں کیا آخنیاں آئیاں؟ بکریاں سا ڈکی ہوئیاں اندر۔ ہاں، بکری اندر ڈکایا کہ ادھر روڈ پر پھرنا، دل تیو بیچ۔ اے بکریاں اچھنیاں سن روڈے پر، اس وجہ سے انہاں نے اساں لائی ہوئی ہے ڈک، تاکہ او بکریاں ادھر اچھن نہ، روڈ خراب نہ کرن، کیونکہ اتھا پیر ماری گیا نا تاں پھر روڈ بنانے نا کوئی مقصد کونی ہے۔ نال ہی اس نے اندر اے ماربل نیاں ٹکڑے بھی رکھی ہے تاکہ پیس بنی جان تاں روڈ پھٹے نہ۔ سیاخ روڈ، سیاخ روڈ، سیاخ روڈ۔ پاپے جائی رہے بجری کنی تے، کیونکہ لوکاں دیاں چھتاں بھی پئی رہی۔ برا آخی رہی سی ہے چاہ واسطے۔ انہاں واسطے چاہ بھی تیار ہوئی گئی، کیٹلی چ ہے چاہ بھائی، بہت ہی گرم ہے، تتی ہے، اسی ہتھ ہی نہیں لگنا۔ تے باقی ادھا کپ ہے۔ اے وی می لگنے گھٹ ہی ہے، کیونکہ اے 12 کپ ہے، تے می لگنا بعد ہی ہور کھننے پیسن ہے۔ تو پہلو اے انہاں کی کپ دینے آں، تاکہ وہ چاہ پی کے نا، کیونکہ انہاں کیتی وی ہے بریک۔ چاہ وی آ گئی ہے جی، کیونکہ اے آخسن چاہ سو بغیر گزارا نہیں ہے۔ کیونکہ ساری جیڑھی لیبر ٹرنی نا، او چاہ پر ٹرنی ہے۔ چاہ نی انہاں بریک کیتی وی ہے۔ چاہ پینے سے بعد اور بریک کرنے سے بعد انہاں دوبارہ کم شروع کیتا ہے۔ مشین سٹارٹ انہاں کیتی ہے۔ پاپے ریڈی ہے دوبارہ روڈ پر جانے واسطے۔ ریڑھی انہاں بھرائی ہے مشیناں وچوں۔ اے جائی رہے واپس روڈ پر۔ ریڑھی آئی رہی ہے تے ریڑھی نال ہی جائی رہی ہے۔ روڈ کافی زیادہ بنی گئی ہے، ہن اپر چڑھائی تکڑ آئی گیا۔ اوکھی روڈ انہاں کڈی آندی ہے، بس ہن سوکھی رہی گئی ہے، کیونکہ اتھے اسی ہے چڑھائی، اتھے مزدوراں کی لہنیاں چڑھنیاں بڑی مشکلات ہونیاں سن۔ تے ہن ہے کہ ایزی ہوئی گیا، ہن اگے روڈ پلین ہے، تے مشیناں کول پچی آئے، ظاہر ہے اتھے ہن صرف ہن سٹنا ہی ہے، ٹرنا تے ہے ہی کونی ہے۔ آلموسٹ کم مکمل ہوئی گیا، جا چڑھائی نال سی ہے، ادھی روڈ تے بنی گیا آلموسٹ تقریباً۔ ایسا ایسا لگے وے۔ بریک سوں بعد انہاں کم شروع کیتا سی تے ہن دیہاڑی نے تقریباً 10:30 ہوئے وے۔ 2، 3 گھنٹے ہور انہاں کم کیتا نا تے اے کم مکمل ہوئی جاسی ہے۔ تے باقی اے تے لیناں صحیح نظر آئی رہیاں اس نے، جنہاں لیناں پر اے گزری تے جائی رہے، لیناں اتھے انہاں لائی ہوئی آئیاں۔ اے ہے کہ بعد اتھے مال گھٹ پیسی ہے۔ بس انہاں ریڑھی کی پلٹا ہی دینا ہے۔ پرلی سائیڈ سروں خالی جائی رہے تے ادھروں لوڈ ہوئی آواں، ریڑھیاں آئی رہیاں۔ گرمی کافی زیادہ ہے، پر انہاں گرمی چ بھی کم کرنا ہے۔ رکنا نہیں ہے، کیاں کہ کم کرسن ہے تے کچھ کھاسن ہے۔ اگر کم نہ کرسن ہے، پھر بھکھے ہی رہسن۔ لیبر جڑی اتھا کم کری رہی ہے، وہ تقریباً 10 تو 15 بندے اتھا کم کری رہے۔ انہاں واسطے اے گیل کچھ بھی نہیں۔ تقریباً 250 فٹ اے گیل ہے۔ 10، 15 بندے ہون تے انہاں اگے اے روٹی نا نوالا ہی ہے۔ اے تکو نا اساں دوڑو دوڑ جائی رہی ہے، عوام دوڑو دوڑ جائی رہی ہے، کیونکہ ہن کم کول آئی گیا تے انہاں کم کی مکانا ہے دستی۔ صبح جا سیمنٹا نا تروڑا آیا سی، او آیا سی 70، او آلموسٹ ہی پورا ہوئی گیا۔ صرف ترے تروڑے رہ گئے جڑے لگنے ہیں۔ تے باقی ہے ویکھو ہے تساں کنکریٹ بنی تے جائی رہی ہے۔ بس جڑا اگلا سیمنٹ ایسی نا اس دا انتظار کری رہے او اچھے تے دوبارہ کم شروع کرے۔ چھکو چھک عوام جائی رہی ہے جی، چھکو چھک عوام جائی رہی ہے۔ او بھی یہ انتظار کری رہی ہے کہ اے سیمنٹاں نے تروڑے ختم ہون، پھر اساں تھوڑی بریک کراں، ریسٹ کراں، آرام کراں، تے پھر اس تو بعد دوبارہ کم شروع کراں۔ ایک سی ہے جی، سیمنٹ نا انتظار ہوئی رہیا، سیمنٹ اچھنا پیا۔ اے وسیم صاحب آئے سن کوریج کرنے واسطے روڈ نی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام راشد بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، سا سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ زبردست جناب، میں ساڑی روڈ نی کوریج کریے۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ جی، اساں اپنا قیمتی ٹائم ہے کنی تے آئے ہوئے۔ جی، جی۔ تے بولی انترائی بننی پئی ہے، ساڑے علاقے کافی روڈاں نے، گلیاں نے کم رہی گئے سی، تے وہ بننے پئے۔ اج تساں نے بھی میں کافی عرصے تو بعد اے شروع ہوئی ہے روڈ دا۔ 50، 60 سالاں سے بعد اے ہوئی ہے شروع، اساں اس روڈی سا تکی رہے ساں۔ جی، جی، جی۔ تے چلو، اللہ نے فضل کرم نال کم شروع ہویا۔ شروع ہویا۔ تے بقایا خان صاحب، جتھے جانے، میں انہاں نے ویڈیو بنانا نا، تے روڈاں نے حوالے نال، تے گلیاں شلیاں۔ اس تو بعد کنڈور ہے جاس، کنڈور بھی کوئی رہنا، قبرستان آلا روڈ کوئی ہے۔ اساں تکیا کافی کم کاج شروع ہویا، گنچور ہویا، انکر ہویا، باقی ہور علاقیاں چ بھی کافی کم کاج شروع ہوئی رہے، کیونکہ حکومت بھی مالے ہن اینڈ لگی جاندا، ظاہر ہے انہاں کوشش کرنی ہے کہ جتنا کم ہوئی سکے تاں اسی مکایا جائے۔ رہی گئے، اوہ کم پورے کریے۔ اساں تکیا وچ کافی بریک آئی گئی سی، یا کوئی سال ڈیڑھ آنی۔ جی، جی۔ اس تو بعد ہن دوبارہ کم شروع ہوئی رہے۔ جڑی منظور ہوئی سی نا، انہاں نی وجہ تو ظاہر ہے کوئی چیک شیک ہونے یا اس وجہ تو کم پھنسی جانا آ، تے اس وجہ تو انہاں اسی لیٹ کرساں تے ہن اینڈ لگے ہوئے نا، بس ایہی کوئی ٹائم رہی گیا بس۔ ہاں، اس وچ اے سارے کم کوئی سال ڈیڑھ رہ گیا تے اس وچ ذرا مکمل ہی نا کرنا۔ تساں بھی پھرنے ٹرنے رہنے، تساں تکیا سی کافی کم کاج وغیرہ کافی شروع ہوئے۔ کم ہوئی رہے جی، ساڑے بڑی انکر ہوئی گیا، چھترو ہوئی گیا، ٹھیک ہے، بلتھی بھی، ٹھیک ہے، تساں نے علاقے وچ کھیری بھی، تے ہور جڑے رہنے پے اوہ لگے ہوئے، جڑا بنے وچ بھی ہے نا۔ اساں چیک کیتا، اکثریت جڑی علاقے ساڑیاں ایسے نہ گلیاں روڈاں، او ہن پکیاں ہوئی گئیاں۔ پکیاں ہوئی گئیاں۔ اکی دکی کوئی رہی گئی ہویا تاں او انشاءاللہ ہوئی جاسی ہے۔ رہی گئی ہویا، رہی گئی ہویا، بس جڑا نا۔ پھر اگے نیکسٹ جڑے 5 سالے وچ نویں جڑی انشاءاللہ۔ حکومت۔ لو جی، گڈی آئی گئی ہے سیمنٹاں نی، سیمنٹ ختم ہوئی گیا سی، انہاں گڈی آخی ہے سیمنٹاں نی۔ تے ہن سیمنٹ آیا، اسی ہن لائی تے رچی رہے۔ او لیناں بنائی رہے، اک لین جڑی بنانے نا، او 10 نی بنانے۔ اے تقریباً چار سو پنج بنائی رہے۔ سیمنٹ تقریباً آیا جی 80 بوریاں۔ آہستہ آہستہ آرام سکون نال اے لائی رہے، تے لائی تے اسی رچی رہے۔ سیمنٹ لان سو بعد دوبارہ مشین سٹارٹ ہوسی ہے، کم دوبارہ شروع ہوئی جاسی ہے۔ بریک سو بعد مشین دوبارہ سٹارٹ ہوئی ہے، تے روڈ نا کم دوبارہ شروع ہوئی گیا ہے۔ تے اساں تکو دوڑ دوڑ عوام جائی رہی ہے جی، دوڑ دوڑ عوام جائی رہی ہے، دوڑو دوڑ عوام آئی رہی ہے کم مکانے واسطے۔ ہن انہاں بریک کیتی ہے کھانے نی۔ اے کھانا کھائی رہے، کھانا کھانے سو بعد دوبارہ کم شروع کرسن۔ کم بڑی تیزی نال جاری ہے، کم کرنے کرنے پہنچی ہے ایداخ اپر موڑے تک۔ اے انہاں کم شروع کیتا سی، او دا ہن نیچیوں۔ اتھوں کم کرنے کرنے آئی گئے ایداخ اپر کراسے وچ۔ اور گھنٹہ ادھا گھنٹہ کم کرسن تے اے انہاں نا کم سارا مکی جاسی ہے۔ چھکو چھکو عوام لگی ہے، کم کاج کری رہی ہے تے دستی کم مکائی رہی ہے۔ روڈ فائنلی مکمل ہونے آلی ہے، بس ہن آخری لمحات تے گلی اک سینسر ہن رہی گئی ہے، بس تھوڑی جئی رہی گئی ہے۔ تے اس تو بعد روڈ مکمل ہے، بس اے تھوڑی جگہ رہی ہے جڑی انہاں کرنی ہے۔ پاپے جائی رہے کنکریٹ کنی تے، تے روڈ نا کم مکمل کری رہے۔ آخری لمحات روڈ ہے، جیہڑے کم اس پر ہوئی ہے۔ اس بعد روڈ مکمل ہے۔ الحمدللہ، الحمدللہ، فائنلی روڈ مکمل ہوئی گئی ہے۔ ہن کری رہے کلوزنگ، ادھروں پیپ ٹھپی رہے، ادھروں مشین بھی جیہڑی اسی پٹی رہے ٹریکٹر نال، کیونکہ اے سی سائیڈ سدھی ہے، اس سائیڈ سروں اسی پٹی رہے، تے باقی جیہڑا انہاں نا سامان آیا اسی کی بھی ٹھپی رہے۔ کچھ تے پاپے آلریڈی چلے گئے۔ منہ ہتھ انہاں اپنا دھوتا ہے، تے نال ہی انہاں دھوتا ہے جی مشیناں کی۔ اپنا منہ ہتھ دھون ہویا یا نہ ہویا، پر مشیناں لازمی اساں دھوئیاں، کیونکہ اے نیکسٹ ٹائم وی کم ایسن نا، اگر اس ویلے نہ دھوساں، نیکسٹ ٹائم اے کماں نیاں نہیں رہن گیاں۔ اور بھاریاں وی ہوئی جاسن، وزنی وی ہوئی جاسن۔ روڈ مکمل ہونے نی دیر ہوئی ہے، موسم وی پیارا ہوئی گیا، مٹھی مٹھی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آئی ہے، لگنا ہے کہ بارش ایسی ہے۔ چلو، بارش کوئی راتی اچھے تے روڈے کی موقع ملی جاسی ہے، نال اس نی ترائی ہوئی جاسی ہے۔ ترائی تاں ویسے ہی پوری روڈے پر لگنی کونی ہے۔ چلو، اے کہ بارش ہوسی ہے تاں اس نی وجہ سوں کم ہوئی جاسی ہے۔ روڈ توڑو توڑ بنتی ہے، او اگے سرے تک۔ اے انہاں روڈ تازی بائی ہے، اتھے جے پیر لگنے نہیں ہے۔ تے اے انہاں صبح بائی سی ہے۔ اے آٹھری وی ہے، اتھا بندہ ہن ٹری پھری کننا ہے۔ اے ہے کہ گڈی موٹر سائیکل نہیں چلائی سکنا، پر ہے کہ پیدل ٹری سکنا ہے جی۔ اے توڑو توڑ نیچا تک روڈ بنتی ہے۔ اے تاں ہن صحیح پکی ہوئی گئی ہے۔ ہن ہے کہ گڈی موٹر سائیکل ایزیلی اتھوں گزری تے لگا جاسی ہے۔ تقریباً 10 فٹ چوڑی روڈ ہے تے 250 لمی ہے۔ موٹر سائیکل گڈی ہن ایزی ہوئی گیا۔ جدوں بارش ہوسی ہے، ادوں ہی ہے کہ ہن اتھے پانی نہیں کھلن گیا تے تلکن نہیں ہون گیا۔ تے نہ ہی سلپ ہوسی ہے۔ گڈی موٹر سائیکل ایزیلی لگا جاسی ہے۔ تے روڈ کافی اچی بھی ہوئی گئی ہے۔ اگے اے سی ہے کہ روڈ کافی مندری سی ہے، ہن ہے کہ اچی ہوئی گئی ہے۔ تے پانی ایزیلی رڑھی نا تے لگا جاسی ہے، جدھر اس طرح راستہ ہے، جدھر انہاں اس طرح راستہ بنایا۔ تے باقی تساں تکو ہن موسم کتنا خوشگوار ہوئی گیا، مٹھی مٹھی ہوا چلی رہی ہے۔ دل اے کرنا ہے کہ بندہ اتھا کھٹ ڈاہی نا تے اسے روڈا پر سئی رہوے۔ تے اس روڈ نا اساں انتظار تقریباً 50 سو 60 سال نا کری رہے ساں کہ اے روڈ بنے، پکی ہوئے، ساریاں مشکلاں جڑیاں آئیاں او آسان ہون۔ تے فائنلی، فائنلی 2025 وچ اے روڈ جیڑا مکمل ہونی ہے۔ اس نے وچ ایم ایل اے چوہدری اظہر صادق صاحب نا اور لوکل گورنمنٹ نا بہت بڑا ہتھ ہے۔ اے ساری روڈ انہاں نے تعاون نال مکمل ہوئی رہی ہے اور کمپلیٹ ہوئی ہے۔ اساں چوہدری اظہر صادق صاحب نا اور لوکل گورنمنٹ نا شکریہ ادا کرنے آں کہ انہاں اے ساری روڈ کمپلیٹ کیتی ہے، پکی کیتی ہے۔ باقی تاں روڈ صاف ستھری ہوئی گئی ہے۔ ادھروں صاف ہے تے ادھروں وی صاف ہے۔ تے جیسے اساں اتھوں نیچے جانا تے اتھا بنی گئی ہے تلکن چوک، اٹاں، بجری، ریت، پانی ہی پانی۔ کیونکہ مشین جڑی انہاں لائی سی نا، او انہاں لائی سی ہے اتھے۔ ہن سارا ظاہر ہے ملبہ اتھے آ۔ دو دیہاڑی لگسن ہے سیٹنگ کرنے کی اور صفائی کرنے کی۔ سائیڈاں بڑی سیفٹیاں دینیاں پیسن، ظاہر ہے تائیں اے روڈ کھلسی ہے۔ تے ویسے کھلنی کونی ہے، اک دو دیہاڑی ویسے وی ترائی نی اس کی چاہی نے، تاکہ اے بدھی روڈ پھٹے نہ اور زیادہ عرصہ ٹی رہے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی گئی تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔